Zapo zale, küchü thüro, künüpü Jehovah züve. Program utrüne pidlüvo, tha utü kütso kümület püsojo. Nagami 1951 plebiscite püsojo kürolü hi Chakhesang Youth Front kopono utrüne kümüza more hari hili tabo dobe hi küzü po kübe tübüsüno ogu tsü küzü. Chakhesang Youth Front zalüno uko Naga National Prayer House Yoruba tümüre kübako kümüza posüyo. Tha kühüsü küba pastor bazalhü Reverend Dr. Wetsutsu, Reverend Dr. Chokrobe Choi, Reverend Uprolhü Lohe. Hichi hi thüzaro kümüta hakupono utü side isi khaküsü apo pusazo oza chülhü. Moko CPO President. Ami bezü he yo. Ha 1951 16 May plebiscite. Hihi ujo tüzobe si khodo bokü mütügo. Hihi küthobe müsü he si shet tüdo bokü züko mütügo. Chakhesang Youth Front ozalüno. No kümüsü yuwe. Kütrüna mo Chakhesang Youth Front no hihi ujo tü side khathai küzü na do. Thüchi thüsü bo küta ji küpo. Tosü upü yezü de. O tosü pose. Tüche he thüna künna 1970 sazu ko se kümüje küzü shemüde. Esü mhe ji ko se na ha kono. Kümüje bo hidi thi bo ho. Tü ko se kü ha wo sü ve. Hako he thüna sazu pa pü küzü ko hi phe mi bo, mi khar bo lü lüda zü sala süzü no hübo zü de. Pune ko zü sheküi zü zü pesü de che tha. India mi shirye hi zü mo zo mo he. U mu da shi zo mo he. U sü che sü ngo ba. U lisi trikü taje, u history lü ngo küzü, India mi shirye hi British mi he tho he li tio küzü mi ne küri no lü India mi shirye kü khaje, shirye kü jo hi. Mi ne küri lü India mi kükha de tiche kra küna kükha je. Mo süsü tibi kükha da si küpo phezü je divide and rule policy. Küche proper va no lü kükha küda. Süsü ti vo lü va. Tiche kra küna sa küda je uko tha she kü Simon Commission ti 1929 che hatre do le si u tüne po küsü che. Pune ko tibi no mi thro hübo sü sü she mo no. Tha pu ku ku pu ma kü tro. Sü pü no Nagami tsa shi lü küda. Tsü mo küda. U tho u mu sü u dü mi zü kü chi ho no le shi kü tsü lü. Mu ni ta mu ni lü no ta küda. Hihi ngo mo. Tsü kü mo. Ni be le u tsü ba de. Süsüzü no, sühi pe küsü. Mi no, British mi chilü hi, u do shen very zo no, ho da he. Po kürü mi po sü de, thütro kürü pe thara le de, Nagami küza provinces to di no, divide and rule policy sü pe sü no, u Nagami yo apply hi sala ba küda. Uko thamo südo hihi ngo tsü tso ba be. Utrano hihi ngo te küzü nano, hihi phelo sü küzü nano. U mü zibe mü ne tre mü sü u chü ma do tsü no. Me yo ryo shire, tüche he thüna küna bo küda che. Hi pü sü no u chü me ta be. Shiye kümülo, shiye küko hi belü phelece, a mako thamo da li rü momo. Phato hi bide we ti we umüzi bu mü ne uzino ama yo mü tamo shide. Utrühi thiva mu che, usüsü mülü küzo. Ha, uko 1951 16 May plebiscite hi, lü u protect zo lü the za ro pü ta küzü ko za, si ta mo ve. Uko mütü za ve, 99.9 pü thi mü ta küzü sü, upo za, upo, apo, si thi mü ta le. Thüma pü mü si mü tre va mü le. Uko mütü za. Süsü na no uko occasional patriotism, seasonal patriotism, sü hi pü phe no, ha thi küdo, süsü ba mo. Ve u mü lü lü zü da atü. Apo tsa no hi hi thi mü ta le, thi zü pü lü uko u mü lü lü sü tso da mo shi le. Mo hi o hi pü no uko ta sü mo shi tho. U sü che sü lü va. Uko hi pe phe küzü che tsü to hi YouTubers. U mobile ve che mha ngo va yo, a kükro. India mi tüzü lü Zakir Naik, Dr. Zakir Naik le Muslim mi pü. Pu no utü mütü lü Christian mi hüzü vo no pu conference lü pu za lü vo no u kütsü yo. Pu Hindu mi ri zü kümüli yo, Christian mi ri zü kümüli yo. Ve Christian mi zü kümüli mu tro bu zü süsü ngo. Pu po de che, i Bible hi zo zü no mo la le. Si du sa. Bible hi mo tso de. Mo ne ko Bible di bi a bi she be ba. Ti no, pu Bible phri küzü no, ku no pu she do zü no, phri mo ri, pu no Bible hi phri no pe, Christian mi zü kümüli do, mu zü do, hi phri küzü. Christian mi ko project süsü lü küzü kü do va küzü, Bible she ve zo küta, mo küta, süsü mo ba ba. Tha süsü bi tü küzü, India mi hi u phri tso küde, u zho le she tso küde. U history mi tü she mo le zü kümüta le she tso küde. She tso küde. Ve süsü she pü phe u chü hi do mo ri, she pü phe u kükha lo, u müni lo. Süsü ta lo. Mo hi hi pü phra be küzü tho, kütho lo küta. Jisu Khrista no Khrista la sü tü lo kho küta, uko ba küsü mü ta küzü bi de. Zakir Naik to ri Bible she she be pü küla kü küzü bi de. Tha u Naga mi zo she uko India mi tho u she she ba la, India mi phe u küla ho le. Uko u tho u zo le. Ku nu pü Jehovah u sü che u thi kümüta. Wo süsü che de, ta sü uko 1951 16 May plebiscite hi. Hi Naga mi shi ye na zo de. U mu zi pu zo de. Hi hi uko Bible, uko verse, a ko tho de. Hi hi mi di bi. Süsü pe phe kü che u tü kü she kü wo che uko hi di mi no pü u cha küsa mi hi ko no hi u lü ni mi che da. Süsü, ngon jizo küzü, ha pü phe u bele sü küma, u kümüzü pü Jehovah no, pü cha küsa mi chino ta zü, sü chilo u tü chino ta küzü, uko süsü. Di nai di shi zü, fake kütro ki phe uko cha sa mi chi sü zü ba. U po tsu sü po zü de, za ka hi, 1951 plebiscite le, betri ngi nü kra ko. Veni rako, Shillong Accord reject thi ba zü. Hi hi uko no Naga bi historical guardian. U Chakhesang mi no, si da no, u tü tü le. Tha vo küzü che a team ko ri la mi vo kü rü süsü ri po. Tha hi tü sojo kümüle tho ko, kümüle tho de. Müle ko ri müle ko dü di thi na da. She tü kü va ko, sü mi sü ko u che zü po va. She tü mo no pü che rü ni no si she, si da o süsü u kübü va yo, ve she tü küzü mi che rü ni yo süsü pü, u mha she tsi da pü tho, süsü pü no uko, u tha, tha ma na no mha tsi da ve ko, uko küzü vo pü, u ve hu, sia ko, siwa tai zu küti Vo küve de tha hi ko, o ve tsu tsü. Mo upo zachi lhü le, upo pusa zo, pu za problem de, le upo CPO is renewable we. Mo renew küsü che, i upo zosü baküna se, pu zü po renew sü bo mo, pu zü tho, pu nha pu re, zü me ba bo, se küzü pu ngo hu. 2017 che, Chakhesang Baptist Church, uko CBCC Center lü ze, CPO no plebiscite hi observe ti 2017 che. Mo sü che sü, uko zosü no, dibi no, u Chakhesang zü, küza zü, küpo zü, thar sü bi küpo, zü ngri che ba. Mo, it is a privilege. Ngo küzü, kütho tülü apo shekwa, hi kümü tamo he, zü amhü ngo küba. Chütü mi che, uko dole pethi to ko no sna sü züpo, pethi nü ko dole. Mo, pupo küzü, unü ri che. Pha pü achievement hi bi zo she, pethi nü nü zü zo she. Pethi le, he pu sü sü ri, u nü sa zo no, with pride and joy. Pu sü sü, pu speech, ni ba thi sü no, u Chakhesang ni shi go. Momo si ya mhe bu, ani bu ngo tu momo si do. Uko li si London na ta ta ti bi mu nü pe do na sa. Ve rhü tüva mi ngo po zü no, sü na hi kütho tü zo. Tüchine pü, nga thüchimo, phe pungu shirü, ma shi zo mü chö küna che, plebiscite thi ba lü sa. U Nagami hi, u flag hi hi, thi pa küdü che. Parashen lü, Rengma mi tüzü lü, thi ha küsü che. NNC President Phizo no Bible verse hi phri che. Zechariah 4 shirü. Not by might nor by power, but by the Spirit, by my Holy Spirit. Hi hi lü no Nagami no u liberate küto. Hi hi phri ye. Süsü na u süsü mülü küzo. Tha pe küsü che, kümülü mi le, zi no thüza ro küta mülü kütho, ti küta ko mütü hi. Nagami shiye na no, u lü mi mütrü küzü. Nagami chü mütrü küzü. Tha, i no Buddhist ti ho, i Muslim ti ho, i Hindu ti ho, i Christian ti ho, ti no u küde mü shi le, u küde. Pastor küve mi mütü, Reverend küve mi mütü, kümülü kütho ce küzü mütü, kücho cen hi, Nagami shi na kücho ci, Nagami na no thapo küzü. Püna pü, uko nü pü kücho hiri ni püsü to ye. Püna pü, shi yo kümülo, Indian hi tsi ba la ile, yo jo mu da le. I hi bi de mu so, i phen kükha küba da hi, thüjo kümü u le, i le n kükha, n tsa de küba da hi, i kükri de. Tütsa mü chü chele süsü po sü do thoye. Pu po mo na she. Uko no süsü po sü ba de mü se. N po tsa, n po, n tr, a tr. Ha tr le, hi sü po kümü ta süsü. Uko süsü po sü ba lü mese. Dip kü ho pü professional ta da she, ho ji ta da she, uko. Tha 1951, 16 May plebiscite pü sü no, o sü ta lü mese ve. Süsü sü no, tüche he thüna mo küna mo küta che, uko ngo kü yi. NNC President A.Z. Phizo no po küsü di no: We want to make our country a place of happiness, of security and of rest. We hope and we cherish that we can make our country a meeting place of the East and understanding center of the world. Above anything else, we want to be free as a distinct nation, and we shall be free. Phizo, our father of the nation, hi po küsü bi. Tha u Chakhesang Youth Front zo she, u zü mü le sü yo. We want to make our country a place of happiness, of security and of rest. We hope and we cherish that we can make our country a meeting place of the East and an understanding center of the world. Above anything else, we want to be free as a distinct nation, and we shall be free. God bless my Nagaland. Kuknalim.